Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր մեր եկեղեցւոյ տօնացոյցին համաձայն Բարեկենդան Յիսնակի պահոց է։ Յիսնակ կը նշանակէ 50 օր, իսկ բարեկենդան կը նշանակէ բարի կեանք, ուրախ օր, որովհետեւ անիկա յիշատակն է Ադամ եւ Եւայի դրախտային կեանքի օրհնութեան։ Անոր համար շաբաթապահքերէն առաջ միշտ բարեկենդան կիրակի է, սիրելիներ, իսկ Մեծ Պահքէն առաջ կիրակի օրը կը կոչուի Բուն Բարեկենդան։ Այս բոլոր բարեկենդանները մեզի կը յիշեցնեն, թէ ինչ երանական կեանքով կ'ապրէին մեր նախածնողները՝ Ադամն ու Եւան, սակայն մեղքի պատճառով կորսնցուցին այդ երանական կեանքը եւ դուրս դրուեցան դրախտային կեանքէն։ Ահա մեր եկեղեցւոյ սուրբ հայրերը տնօրինած են, որ բարեկենդաններու յաջորդ օրը պահք սկսի եւ իւրաքանչիւր քրիստոնեայ հաւատացեալ մտածէ, խորհրդածէ, թէ ինչպէս կրնայ իր մեղքերը խոստովանելով, զղջալով, ապաշխարելով, Աստուծոյ ողորմութեան, ներումին, գութին, քաւութեան արժանանայ եւ ետ արժանի ըլլայ դրախտ մտնելու։ Ահա, սիրելիներ, որքան կարեւոր են պահեցողութեան օրերը մեր բոլորին համար։ Ինչո՞ւ համար յիսնակ կը կոչուի այս ժամանակը։ Ինչպէս որ Մեծ Պահքը 50 օրերէ կը բաղկանայ, սկսելով Բուն Բարեկենդանէն մինչեւ Սուրբ Զատիկ, եւ այդ օրերը, սիրելիներ, այդ շաբաթները առիթներ են իւրաքանչիւր հաւատացեալի համար ինքզինք քննելու եւ պատրաստելու, որպէսզի Քրիստոսի հրաշափառ յարութեան տօնը ուրախութեամբ եւ արժանաւորութեամբ տօնէ, նոյնպէս ալ հին ժամանակներուն, սիրելիներ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի ծննդեան եւ աստուածայայտնութեան տօնէն առաջ 50 օրեր մեր եկեղեցւոյ հայրերը, մեր ժողովուրդի զաւակները պահք կը պահէին, որպէսզի Քրիստոսի սուրբ ծննդեան եւ աստուածայայտնութեան տօնը սրբութեամբ եւ արժանաւորութեամբ տօնեն։ Ժամանակի ընթացքին այս 50 օրերու յիսնակի պահեցողութեան օրերը դժբախտաբար վերացաւ մեր ժողովուրդին մէջէն եւ յիսնակը վերածուեցաւ երեք շաբաթներու շաբաթապահքի։ Առաջին շաբաթը կը կոչուի յիսնակի պահք, երկուշաբթիէն մինչեւ ուրբաթ, ապա, սիրելիներ, ձմեռնամուտի պահքը կայ, եւ քանի որ ձմեռնամուտի պահքի շաբաթ օրը Սուրբ Յակոբ Մծբնայ Հայրապետին տօնը կը կատարուի, հետեւաբար ժողովուրդին մօտ ծանօթ է իբրեւ Սուրբ Յակոբի պահք, եւ վերջապէս Յիսուսի սուրբ ծնունդը եւ աստուածայայտնութիւնը կանխող շաբաթը, անիկա երրորդ շաբաթապահքն է։ Եւ բացի այս երեք շաբաթապահքերէն, յիսնակի ժամանակ նաեւ չորեքշաբթի եւ ուրբաթ օրերը պահքի օրեր են։ Սիրելիներ, իսկապէս որ մենք ազգովին այսօր պէտք ունինք ոչ միայն անհատական զղջումի, խոնարհումի, ապաշխարութեան, այլ նաեւ ազգային ապաշխարութեան։ Իմ քաջալերանքս պիտի ըլլայ, որ հաւատացեալներ այս ամբողջ 50 օրը պահք բռնեն, պահեցողութեան օրերով ապրին, գիտակցութեամբ, զղջումով, իրենք զիրենք խոնարհեցնեն եւ նաեւ իրենց ամենօրեայ աղօթքի մէջ ազգի թողութիւնը խնդրեն Տիրոջմէ, ազգի մեղքերու։ Իսկ անոնք, որոնք չեն կրնար 50 օրը պահել, գոնէ, սիրելիներ, շաբաթապահքերը պահեն։ Հետեւաբար այս շաբաթը, Սուրբ Յակոբի շաբաթը եւ Քրիստոսի ծնունդէն մէկ շաբաթ առաջ, ինչպէս նաեւ չորեքշաբթի եւ ուրբաթ օրերը։ Իսկապէս, սիրելիներ, աղօթքի օրերու վերածեն այդ օրերը։ Ոչ միայն ֆիզիքական իմաստով իւղոտ ճաշերէն, մսեղէններէն, կաթնեղէններէն հեռու մնան, այլ այդ բոլորը, սիրելիներ, յիշեցում ըլլան իւրաքանչիւրիս համար, որ մենք կարողանանք իսկապէս մենք հեռու մնանք մեղքերէն եւ Աստուծոյ ողորմութիւնը խնդրենք։ Ինչպէս նորէն կը կրկնեմ, եթէ անոնք, որոնք կրնան 50 օր բռնել պահք, թող բռնեն։ Թող իրենց անձը խոնարհեցնեն Տիրոջ դիմաց։ Ես 50 օր պահեցողութիւն պիտի ընեմ։ Իսկ անոնք, որոնք չեն կրնար, շաբաթապահքերը բռնեն եւ չորեքշաբթի ու ուրբաթ օրերը։ Եւ նախընտրելի է նաեւ, սիրելիներ, որ այդ չորեքշաբթի օրերուն նաեւ ծոմապահութեան օրեր ալ ընեն մարդիկ, ոչինչ ուտելով, որպէսզի յիշեն Յուդայի մեղքը, Քրիստոսի դէմ մատնութեան մեղքը, զղջան եւ Տիրոջ ողորմութիւնը խնդրեն։ Ինչպէս նաեւ, եթէ կրնան ծոմապահութիւն ընել ամբողջութեամբ, իրենք զրկել ճաշէն ու ջուրէն ուրբաթ օրերը, Քրիստոսի խաչելութիւնը յիշեն, մեր բոլորի մեղքերու համար զոհողութիւնը յիշեն եւ փառաւորեն իր սուրբ անունը։ Սիրելիներ, անցնող շաբաթ ձեզի սկսայ երգել գիշերային ժամերգութեան ընթացքին, որ մեր եկեղեցւոյ եօթը ժամերգութիւններէն առաջին ժամերգութիւնն է, Ննջեցելոց երգը, զոր գրած է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետը։ Հայոց այբուբենի տառերով գրած է, հետեւաբար ամէն մէկ տուն առաջին տառը կը սկսի այբուբենի տառով, հետեւաբար 36 տուներէ բաղկացած է։ Եւ ամէն մէկ ինը տուները առանձնացուցած են, առանձնացուցած է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ, որովհետեւ մեր եկեղեցւոյ մէջ ութը ձայներ կան, եւ ամէն մէկ ինը տունին երկու ձայն տրամադրած է։ Անցնող շաբաթ երգեցի, սիրելիներ, ձեզի առաջին, ուրեմն, հոգեւոր երգը, ննջեցեալներուն նուիրուած, որ կը սկսէր Աստուած անեղ անժամանակ, եւ ըսի այդ ժամանակ, եթէ ձայնը, օրուան ձայնը, Բենկէն է կամ Դակէն, այդ շարականը կ'երգուի։ Իսկ այսօր ձեզի պիտի երգեմ երկրորդ ինը տուները, կը սկսի Ժողովեալքս ի հրաժարումն բառերով, եւ երբ ձայնը Բենձա է կամ Դաձա, այս եղանակը, այս տուները կ'երգուին։ Ինը տուներէ բաղկացած են, սիրելիներ, եւ կ'երգուին առաջին Աւետարանի ընթերցումէն անմիջապէս ետք, հանգստեան Աւետարանի ընթերցումէն ետք։ Ննջեցեալներուն նուիրուած են։ Եւ անցնող շաբաթ ըսի, այս երգերը կը նուիրեմ, կը ձօնեմ մեր 44-օրեայ պատերազմի զոհ գացած նահատակներու հոգիներու խաղաղութեան եւ յիշատակին համար, աղօթելով ամենողորմ Աստուծմէ, որ ներէ իրենց մարդկային մեղքերը եւ անոնց պատարագուիլը, զոհաբերուիլը ընդունի որպէս թողութիւն մեղաց եւ յաւիտենական կեանքին արժանի դարձնէ։ Եւ բոլոր ժամանակներու նահատակներուն եւ ննջեցեալներուն համար է, որ կը ձօնեմ այս երգերը։ Սիրելիներ, այս ինը տուներէն ետք պիտի երգեմ Ահեղ խորհուրդը, քահանաներու թաղման ժամանակ է, որ կ'երգուի, երկու եղանակներով կ'երգուի, ինչպէս Ի վերինի եղանակով, Ի վերին, Ահեղ խորհուրդ։ Իսկ երբ որ ննջեցելոց նուիրուած այս երգէն ետք կ'երգուին, արագ եղանակով կ'երգուին։ Ի վերին Երուսաղէմ, Ահեղ խորհուրդ քահանային, եւ այլն։ Հետեւաբար, սիրելի հաւատացեալներ, ունկնդրեցէք, անոնք, որոնք ձեր մէջը հետաքրքրուողներ կան, ձեր ձեռքի ժամագիրքերը բացէք, եկեղեցւոյ ժամագիրքերու մէջ այս հոգեւոր երգերը կան, իսկ անոնք, որոնք սարկաւագ ու դպիր են, թող լաւ պատրաստուին, որպէսզի նախանձախնդրութեամբ շարականները երգեն, ալ առանց, սիրելիներ, կրճատելու, առանց որեւէ մէկ ձեւով ուրիշ բառեր ըսելու, այլ յստակ առոգանութեամբ, որպէսզի ժողովուրդը ունկնդրէ եւ Աստուծոյ անունը փառաւորէ։ Նախքան երգելը, սակայն, կ'ուզեմ թարգմանաբար ձեզի ընթերցել այս ինը տուները եւ առաւել Ահեղ խորհուրդը, որպէսզի հասկնաք, թէ ինչ կ'ըսէ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ, ինչ կը խնդրէ Տիրոջմէ ննջեցեալներուն համար։ Քու ծառայիդ այս աշխարհէն հրաժարումին առիթով հաւաքուածներս արտասուելով կը խնդրենք քեզմէ եւ կը պաղատինք այս ըսելով. «Ուղեկից եղիր այս հանգուցեալին, որ իր կեանքը քեզի հետ ապրեցաւ, եւ Հօրդ լոյս օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները»։ Այս տունը նաեւ, սիրելիներ, կ'երգուի ամէն անգամ, երբ որ նոր ննջեցեալ մը եկեղեցի կը բերուի։ Մեր փրկութեան սկիզբը Յորդանանի մէջ մկրտուեցար, զոր մարդոց մեղքերու մաքրութեան համար նոր աւազան շնորհեցիր։ Ծնածներու մէջ մեծագոյնին, Կարապետ Մկրտիչին, այսինքն Յովհաննէս Մկրտիչին, կրկնակի խնդրանքով Հօրդ լոյս օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Ամէն։ Էակից Հայրը լուսաւոր ձայնով երկինքէն դաւանեցաւ քեզ։ Երկինքէն Հայրը ըսաւ. «Ասիկա է իմ սիրելի որդիս», Յիսուս Քրիստոսի համար։ Հոգին աղաւնակերպ իջնելով իր համագոյին, այսինքն նոյն գոյութիւն ունեցող, նոյն էութիւն ունեցող Յիսուսին վրայ իջաւ Սուրբ Հոգին աղաւնակերպ, քու վրադ հանգչեցաւ։ Անոր հոգիով մկրտուածները Հօր հաւատքով որդեգրեց։ Հօրդ լոյս օթեւաններուն մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Մեղքի խաւարը հալածուեցաւ, քեզմով գիտութեան լոյսը ծագեցաւ, օձին խայթածը բժշկուեցաւ, սատանային խայթոցն է, մեր հիւանդութիւնը բուժուեցաւ։ Դուն մեռածները կենդանացնող եւ խաւարածները լուսաւորող, Հօրդ լոյս օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Հօրմէ ծագում անուն, դուն որ տիեզերքին լուսաւորիչ ընտրուած աշակերտներուն դասերը այս աշխարհէն ընտրեցիր, մեր յարութեան փողահար առաքեալներուն աղաչանքով, Հօրդ լոյս օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Կեանքէն կեանք եւ լոյսէն լոյս, դուն որ մեզ հողէն ստեղծեցիր, Սուրբ Աւազանի ծնունդով վերստին նորոգեցիր եւ քու շնորհքով այդ առաջին մահէն փրկեցիր։ Այսինքն, երբ որ մենք մկրտուեցանք Սուրբ Աւազանէն, հոգեւոր մահէն փրկուեցանք։ Հօրդ լոյս օթեւաններուն մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Առաջին մարդը հոգիով լեցուցիր, զոր ան կորսնցուց չարին խաբէութեամբ։ Նոյն հոգին քու խօսքով վերստին մեր հոգիին մէջ հոսեցուցիր։ Նոյն սուրբ եւ բարի հոգիով առաջնորդէ ասոր հոգին, այս ննջեցեալի հոգին, եւ Հօրդ լոյս օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Ձայնեցիր Ղազարոսին, որով յոյս տուիր մեռածներուն։ Չորս օրուան մեռածին կենդանութեամբ կենդանացան Ադամէն ի վեր մեռածները։ Կեանքի ձայնով վերջին փողին կանչէ ասիկա այս հողէն եւ Հօրդ լոյս օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Ինչպէս որ Ղազարոսը գերեզմանէն կանչեցիր, այդպէս ալ այս ննջեցեալները եւ բոլոր ննջեցեալները հողէն դուրս կանչէ, երբ որ երկրորդ գալուստդ կատարուի։ Կենարար ձայնը լսելով մահուան դարանակալ պահակը սարսեցաւ։ Ո՞վ է մահուան դարանակալը, պահուըտածը։ Սատանան։ Խօսքին զուգընթաց ըստ հրամանին, երբ որ Տէրը հրամայեց, որ դուրս եկուր Ղազարոս, իսկոյն մեռելը տուաւ։ Այս աշխարհի իշխանները պիտի սարսին, սակայն պիտի չկրնան արգիլել, որ ասոր հոգին վեր բարձրնայ։ Երբ որ Յիսուս հրամայեց, որ Ղազարոս դուրս եկուր, Սատանան, որ բռնած էր հոգին Ղազարոսին, չկրցաւ պահել, եւ Ղազարոսի հոգին ետ վերադարձաւ։ Հետեւաբար կը խնդրէ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ, որ երբ որ այս մարդու ննջեցեալին հոգին հիմա որ կ'ելլէ վեր, մի ձգեր որ չար ոգիները անոր հոգին գրաւեն, այլ հրեշտակները զինք վեր բարձրացնեն։ Հօրդ լուսեղէն օթեւաններու մէջ հանգչեցուր մեր ննջեցեալները։ Ահաւասիկ ինը տուները, եւ ապա, սիրելիներ, կը կարդամ ձեզի ահեղ խորհուրդը։ Ահեղ է կատարուող խորհուրդը, քահանան բազկատարած կանգնած է բեմին վրայ, սուրբ սեղանին առջեւ, կրակը կը մարի, խաւարը կը չքանայ, տրտմած հոգիները կ'ուրախանան, որովհետեւ մեղքերու թողութիւն կը կատարուի։ Ողորմած Տէր, ողորմէ մեր ննջեցեալներու հոգիներուն։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, կ'երգեմ ձեզի այս հոգեւոր երգը, երգ ննջեցեալներու։ Նոյն եղանակն են 36 տուներն ալ, հետեւաբար հեշտ է սորվիլը։ Ասերգի նման է, այսինքն ըսուելու եղանակի պէս է։ Ժողովեալքս ի հրաժարումն ծառայի քո յաշխարհէ, հայցեմք ի քէն արտասուելով եւ պաղատիմք զայս ասելով. Ճանապարհ ընդ քեզ ելից, հանգուցելոյս լեր ուղեկից, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Ի փրկութեան մեր ոսկսպան մկրտեցար Յորդանան, զոր շնորհեցեր նոր աւազանի մաքրութիւն մեղած մարդկան։ Հայցմամ կրկին Կարապետին, մեծին ծնունդս մկրչին, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Լուսաւոր ծայնիւ հերկնից քեզ թաւանեաց հայրեակից, աղաւնակերպ հոգին իջեալ արհամակոյտ յուր հանգուցեալ։ Զմկրտեալ սնովին հոգվով, հոր թեքրութիւն հոր հաւատով, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Խաւար մեղած հալածեցաւ, լոյս գիտութեան քեվ ձագեցաւ, խայթուածոցին բժշկեցաւ, հիւանդութիւն մեր ողջացաւ։ Կենդանարարդ մեռելոց եւ լուսադուտ խաւարելոց, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Ձակումնանուն արի հորը, որ ընտրեցեր ի աշխարհը, լուսաւորիչ դիեզերաց, ըստասս ընտրեալ աշակերտած, աղաչանօքն առաքելոց, փողն հարութեան մեր եղելոց, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Կեանքի կենաց լոյսի լուսո, որ ստեղծեր մեզի հողո, նորոգեցեր դարձեալ կրկին զննթեամ սրբո աւազանին, զոր գեցուցեր շնորհիվ քոյին, իմ աւանեն այն առաջին, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Հոգվով լցեր զմարտն առաջին, զոր գորուսեալ խապմամ չարին, ըզնոյն հոգի փանիվ քոյին, հեղեր հոգիս մեր վերստին, նովին հոգվով սուրբ եւ բարի առաջնորդյա հոգվոսորին, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Ցայնեցեր արղազարոս, որով ետուր մերելոց յոյս, կենդանութեամ չորեքորյան կենդանացան որ քաթամայն։ Կենաց ցայնի վերջին փողո, գոչի ասա հայս մողո, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր անքո։ Ղողիար սարցիած բահակ մահու ի կենարար ցայնին լրո, արագապէս զույգ ընդ փանին ետս մեր յալն ըստ Ռամանին, իշխանք օթույս այս սարսեսին, սոքի սորամի արկելեսեն, արկելցեն, ի օթեվանս հոր քո լուսո, զննչեցեալս մեր հանքո։ Ահե խորուրդ քահանային, բազգադարած գայի բեմին առաջի, սուրբ սեղանոյն Հուրշի չանի խաւար մերժի դրդմեալ հոգիք ուրախանան, զի թողութիւն մեղած լինի ողորմած Տեր ողորմեայ հոգվոցն մեր ննչեցելոց։ Հոգւոցն հանգուցելոց, Քրիստոս Աստուած, արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեա զթողութիւն յանցանաց։ Ամէն։ Սիրելի ազգակիցներ, եկէք Յիսնակի Բարեկենդանի այս օրը մեր հոգիին մէջ ապրինք այդ ուրախութիւնը, զոր մեր նախածնողները ապրեցան, սակայն վաղուընէ եկէք իսկապէս խոնարհեցնենք մեր անձերը Տիրոջ դիմաց եւ Տիրոջ թողութիւնը խնդրենք մեր անհատական, ընտանեկան ու ազգային մեղքերուն համար, որովհետեւ Տէրը, սիրելիներ, երբ տեսնէ անկեղծ ապաշխարողներ, երբ տեսնէ մեր խոնարհումը, պիտի բժշկէ մեր երկիրը, պիտի բժշկէ մեր հոգին, պիտի բժշկէ մեր ազգը։ Իսկ եթէ անտարբեր գտնուինք, սիրելիներ, Աստուած երես պիտի դարձնէ մեզմէ։ Կ'աղաչեմ ձեզի, սիրելի հոգեւոր եղբայրներ եւ քոյրեր, եթէ դուք պահեցողութիւն չընէք, ծոմ չբռնէք, հապա ովքեր պիտի ընեն։ Եկէք գոնէ մենք, սիրելիներ, գիտակից ձեւով մեր Յիսնակի այս օրերը ապրինք, որպէսզի Տիրոջ ողորմութեան արժանանք։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։